Important sign. So, we shall go right to left. Is it not? First thing, this. So, it is the sign of a spear called Sa, Ar, or Salla. Three meaning. First is Salla. S A double L A, Salla. Second, Ar, A A R. Yes. And third one is Sa. Salla. Okay? It is the sign of a spear called Sa, Ar, or Salla in Gondi, which means authority of power. Authority of power. Power. Yes, yes. Authority of power. Write down. Authority of power. This sign is also used as suffix of the locative case. It is also used as a suffix, as a suffix. Okay. Locative case, suffix locative case. मुठवा पोया, सच ऐज़ मुठवा पोया। Guru is the head power. Head power. And first, सल्ला। हमारे जो पेन कड़ी में ज्यादा पेरसा पेन ठाना जो होता है, नेचर सुप्रीम पावर हम पूजते हैं, तो वो जो लोहे का एरो रहता है, उसको क्या कहते हैं दादा? सल्ला कहते हैं। Mister Mangam knows very well. I have also participate in पेरसा पेन पूजा, पेन कड़ा पूजा। वो लोहे का जो बाण टाइप होता है ना, उसको कहते हैं सल्ला। वो सबसे खतरनाक होता है। और कुछ दिनों के बाद दादा, हमने अध्ययन करते करते हमारा सरनेम भी प्रकाश सल्लाम कैसा होगा, ये हमने बहुत दिमाग लगा के सरनेम भी, वो साइन भी बनाया था। तो वो भी मैं आपको यहाँ बताना चाहता हूँ। मेरा सरनेम है दादा सल्ला, सल्ला, सल्ला। ये आंद है कि नहीं, आम का रूप है दादा। जो आंद है, ये आम का क्रिया का रूप है, आंद। और इधर प्रकाश के लिए क्या नाम है दादा गोंडी भाषा में? वेरची। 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 तो वेरची कैसे बताएंगे दादा? सन। बिल्कुल। ये सेंटर पॉइंट। 12। ये क्या हो गया? प्रकाश। वेरची के लिए प्रकाश। बहुत सारे लेटर में कुछ लिखता हूँ तो ये सिग्नेचर कर लेता हूँ, प्रकाश। और इसको क्या कहेगा? सल्ला। सल्ला। ये आ गया तुम्हारा सल्ला। ये सल्ला। और ये आम। बोले तो आम का रूप, इसको क्या कहेंगे? आम। आम। ये क्या हुआ दादा? प्रकाश सल्लाम। यस, बहुत दिमाग लगाया था। सल्लाम। और इसमें देखिए दादा, मैंने जो रेज है वो कितने निकाले दादा? 12, 12 ही निकाले दादा रेज। इसलिए कि लिंगो को ये सृष्टि का ज्ञान हुआ कि ये जो सूर्यमाला है, पूर्वा कुंडा है, वो 12 ग्रहों से युक्त है। कितने ग्रह है? 12। आज तक तो कुछ लोग, मैं उनके नाम नहीं लेना चाहूंगा, वो नौ ग्रह की पूजा करते हैं। लेकिन हमारे लिंगो जी ने 10,000 साल पहले अपने ज्ञान चक्षु से सृष्टि का रहस्य समझ लिया। हमारे 12 ग्रहों से युक्त हमारी सूर्यमाला है। और हमारे सगा कितने हैं दादा? 12। 12। यानी 12 ही है हमारे सगा। जैसे सात सगा मुठवा पोय हमने अभी अध्ययन किए, और पाँच जो भूमका पोय है, कोलासुर, मानको सुंगाल, तुरपो राय, हीरा ज्योति और नारायण सूर। नरोमाल। हाँ, नरोमाल। या नारायण सूर। हमारे दादा के लिए एक बार ताली बजाइएगा कि उनको ये जो हमारे नारायण सूर भूमका को उन्होंने याद किया। ये हमारे कितने हो गए? 7 और 5? 12। और इनकी फिर उपशाखा हर एक को जिम्मा दिया था, है ना? उंदी सगा, मूंद सगा, 100 हो गए और 5, मतलब वो कितने हो गए? 700 हो गए बोलते। और जो पाँच भूमका पोय है, उनको कितने दिए दादा? 10 10। कितने हो गए? 750। हमारे 750 बोलते हैं। और मैंने कहीं सुना है दादा कि जो हमारी ये गंडोदाई है, धरती है, इसका जो गुरुत्वाकर्षण बल है, 750 किलोमीटर तक ही है, ऐसे मैंने कहीं तो भी पढ़ा था। उसके बाद पोकली शुरू हो जाती है, पोकली, है ना? 750 किलोमीटर तक ही ये पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण शक्ति है। उसके बाद निर्वात शुरू हो जाता है, पोकली शुरू होती है। इसलिए हमारे सूर्य को गोंडी भाषा में तीन शब्द है। एक है पोत्तु, हड़प्पन में पोत्तु कहा है, पोत्तु। दूसरा है पोड़द, पोड़द, है ना? और एक है पूर्वा। पूर्वा, हमारे नागपुर परिक्षेत्र में पूर्वा कहते हैं। तो ये ठीक है, ओके। हाँ दादा, ये एक डिस्क्रिप्शन। दादा, प्लीज कम ऑन स्टेज, नरसिंह दादा। हाँ, थोड़ा जो जितना। अच्छे। नमस्ते। नमस्ते। Sir, good morning, Baba. My name is Anand. Please repeat. Yeah. Your name? Anand Kumar. Anand Kumar Master. Okay, thank you. Welcome to 3 days Harappan script deciphering in Gondi workshop. I'm from Mahabubabad district. Okay. Doing PhD in Kakatiya University. Okay. Thank you. We welcome. Also, రాసిన కానీ అందులో దొరికినటువంటి ఆస్కోపోలా, ఈ ఆస్కోపోలాని ఎలా చదవాలి అనేటువంటి, దాన్ని చదవటం ఎలా అనే దాన్ని ఒక నాలుగు కండిషన్లు మనం నేర్చుకున్నాం నిన్న. ఆ నాలుగు కండిషన్ ప్రకారంగా మనం కొన్ని నిన్న జరిగినటువంటి సింబల్స్ చూసుకొని, ఈ రెండో రోజు వచ్చిన తర్వాత అతి ముఖ్యమైనది, ముఖ్యమైన దాంట్లో అతి ముఖ్యమైనది ఏంటంటే హరప్పన్‌లో దొరికినటువంటి గ్రామటికల్, హరప్పన్ గ్రామటికల్ సైన్స్, హరప్పా నాగరికతలో ఉన్నటువంటి యొక్క వ్యాకరణ పద్ధతి. ఆ వ్యాకరణ పద్ధతిలో ఏమిచ్చాడు? 1, 2, 3, 4, 5. మనకు సార్ ఒకటి చెప్పాడు, ఇది బాణం గుర్తులో ఉంటుంది. బాణం గుర్తు. మనం పేన్ కడ అంటే, మనం చాలా మంది, మనం అందరం కూడా ఎక్కడికి పోయామని అంటే, పచ్మఢీ పోయినాం. ఆ పచ్మఢీ పోయినప్పుడు కానీ, లేదా మన వేల్పుల జాతరల కాడికి పోయినప్పుడు కానీ, ఇంకెక్కడికైనా గుడి కాడికి పోయినప్పుడు, ఆ గుడి మీద కానీ, వేల్పు జాతరల కాడ కానీ, లేదా పచ్మఢీలో మనకు ఫస్ట్ కనపడేది ఏంటిది? ఈ బాణంతో ఉండేటువంటి ఒక కొయ్య మనకు కనపడుతుంది, బాణం ఆకారంలో. దాన్ని ఏం సూచిస్తుంది అంటే, దీన్ని ఏమంటారంటే, ఒకటి, ఈ బాణం గుర్తుని మన గోండి భాషలో సల్లా, రెండోది ఆర్, మూడోది సార్. ఈ సల్లా అనే దాన్ని ఏమంటారంటే, అథారిటీ ఆఫ్ పవర్, శక్తి. ఆ ప్రాంతంలో ఉండేటువంటి, ఒకవేళ పేన్ కడ పోతే అక్కడ మనకున్నది ఎవరు? శంభుషేక్, జై జంగో. ఆయన ఈ భూమంతటికి శక్తి. ఇప్పుడు సమ్మక్క దగ్గర పోయినప్పుడు సమ్మక్క తల్లి తన ప్రాంతం మొత్తం ఆయనది, ఆమెది అథారిటీ, తనదే పవర్. అట్లా ఇది పెట్టుకున్నప్పుడు దానికి ఏం కనిపిస్తుంది? మన పూర్వం ఈ ప్రాంతం అంతా నాది, నా ఆధీనంలో, నా శక్తితో నడుస్తుంది అనేటువంటి భావన చూపిస్తుందట. ఇట్ ఆల్సో, ఇది ఏమంటారంటే, ఇంకొక, ఇది ఒకటి చూపిస్తా. రెండో అర్థం ఏంటిదనంటే, ఒక ప్రాంతంలో ఉండేటువంటి ఒక వ్యక్తి ముఖ్యుడు లేదా అధిపతి తన గుర్తింపును చూపిస్తుందని సార్ చెప్పారు. అలాగే అక్కడ సార్ మనకు ఇంకొకటి చెప్పారు. మన పహాండి పారి కుపార్ లింగో గారు ముందటనే, అంతకంటే ముందే చుట్టూ అంటే సూర్య ఖగోళాన్ని కూడా, భూమిలో ఉన్న ప్రతి ఒక్కదాన్ని కూడా ఆయన పరిశోధన చేసి కనుక్కున్నాడట. అంటే సూర్యుని చుట్టూ 12 గ్రహాలు తిరుగుతాయి, అందుకే మనకు 12 గోత్రాలు, 12 గోత్రాలు, గట్లు ఉంటాయి, 12 గోత్రాలు ఉంటాయి మనకు. ఈ సూర్యుని చుట్టూ కూడా 12 తిరుగుతాయి. అలాగనే మనం బేరింగ్‌లో కూడా 12 చర్రలే పెడతాం, 13వది పెట్టం. అలాగే ఇంకోటి ఏం చెప్పారంటే సారు, చాలా మంది తెలిసి తెలియక మనం అందరం కూడా ఏం చేస్తాం, వీళ్ళ నుంచి ఒక మూడు తీసేసినాం, తీసేసి నవగ్రహాలని పూజ చేస్తా ఉంటాం. అంటే మనకు నవగ్రహాలకి సంబంధం లేదు, కానీ మనకు 12 గ్రహాలకు సంబంధం ఉంది. ఎందుకంటే ఒక్కొక్క గ్రహానికి ఒక్కొక్క రాజు ఉన్నాడు, ఒక్కొక్క గట్టు, 12 సగాలు ఉన్నాయి. మన 12 సగాలకు 12 రాజులు, వీళ్ళకి సంబంధాలు ఉన్నాయి. అంతేనా? ओके, थोड़ा सा एक ये सल्ला का हमने एक उदाहरण भी दे दिया। सल्ला हो गया सर, आर बताना। हाँ, एक सल्ला का एग्जांपल देते हैं, मतलब ग्रामेटिकली उसको कैसा पढ़ा जाए। ओके, ओके। अभी हम ये, ओके, सल्ला का एग्जांपल लेके जाते हैं। इसको कहा गया है सल्ला। सल्ला का एग्जांपल। सल्ला। जैसे हमने कहा गया था, सल्ला, ये सल्ला हो गया, और इधर है मुठवा पोय, मुठवा पोय। मतलब ये कैसा है, इसको डेसिफर कैसा होगा? मुठवा पोय सार, मुठवा पोय सार, मुठवा पोय पावर। मुठवा पोय पावर। अर्थात गुरु मुखिया की शक्ति, पावर बोले तो शक्ति, सल्ला, इधर देखो सार, यानी पावर, अथॉरिटी ऑफ पावर, गुरु मुखिया की शक्ति। दादा? Okay, understand. मुठवा पोय सार, मुठवा पोय सार, हिंदी में भी लिख देते हैं, मुठवा पोय सार। क्योंकि तीन अर्थ दिए हैं दादा सल्ला के, है ना? इसको सल्ला भी कहते हैं, आर भी कहते हैं और सार भी कहते हैं, यानी गुरु मुखिया की शक्ति। तलपति शक्ति। मुठवा पोय सार, ठीक है? तलपति शक्ति। अभी तलपति। हाँ, ओके। और अभी नेक्स्ट ग्रामेटिकल वर्ड की तरफ जाएंगे। ये लिख लिया सर जी ने? हाँ सर। ओके, थैंक यू। बहुत डीप नॉलेज है दादा, कंगाली जी ने हमारे गोंडवाना के कोइतुर गण को ही नहीं तो धरती वासियों को भी दिया है। ओके, सल्ला हो गया, बाद में ये आ गया दादा तुम्हारा सेकंड साइन। अच्छा, फर्स्ट वन हो गया सर। तो यह चिन्ह अपादान पंचमी विभक्ति का रूप है। अपादान पंचमी विभक्ति का रूप है। गोंडी में जिसका उच्चारण कुन सी अर्थात से होता है। कुन सी। इंग्लिश सर। हो, ओके। यानी से, फ्रॉम। अंग्रेजी में भी बता रहा हूं, क्योंकि किसी का डाउट नहीं रहना चाहिए। ठीक है। जो अंग्रेजी में समझते हैं, मुठवा पोय बिल कुन सी। मुठवा पोय, ये बिल बोले तो ये धनुष है दादा, है ना? ये जो है बिल, बिल कुन सी, बिल, बिल कुन सी, बिल कुन सी। This sign is form of ablative case, fifth division. अभी मैं आ गया दादा इंग्लिश में। ओके, अनुवाद, ट्रांसलेशन इन इंग्लिश। Okay, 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 no problem. This sign is form of ablative case. Is a form, this sign is a form, ablative, ablative case, ablative case, fifth division. Fifth division. Fifth division. Very important. You can, with this grammatical sign, you can read each and every Harappan pictograph with this sign. In Gondi, which is pronounced Kunsi. In Gondi, as Kunsi, KUN, Kunsi. Kunsi meaning to. Meaning to. In English, to. And in Gondi, pronounced as Kunsi. Like, one example I have given here. Muthwa poy bil kunsi. See. Okay. Now we shall go to next sign. Write, please write down. Dada, do you want to explain? That is very easy. From, okay, okay, okay. Please explain, Dada. Please explain. Of very most important, sir. English. ई हरप्पन ग्रामटिकल रासुकुन्न दांट्लो रेंडवदि इदि। ई रेंडवदि अंटे, इदि मनकि इंतकु मुंदु मन बाणं गुर्तु अन्नट्टु दान्नि एमन्नां गोंडी भाषलो? బిల్. బిల్ అన్నదానికి ఇక్కడ మనం ఒక సింబల్ పెట్టినాం. ఒకటి, రెండో అవుతుంది, ఓకే. లేదా సే, లేదా సే. సే అన్నప్పుడు ఏమవుతుందంటే, ఇది ఫిఫ్త్ డివిజన్‌లో, అంటే syllable to syllable, syllable to word రెండింటిని కలిపి మనం ఐదో పదంలో పలికేటప్పుడు ఇది అబ్లేటివ్ కేసులో మారిపోతుంది, in the form of cases గా. అప్పుడు ఏమవుతుందంటే, ఇన్ గోండీల ప్రొనౌన్స్ యాజ్ కున్సి. ఈ కున్సిని ఏమంటాం అంటే, టు, టు. I am going to Tadavai అని ఇంగ్లీష్‌ల అంటాం కదా. కీ అయితది. నేను తాడవాయికి వెళ్తున్నా. తెలుగులో కీ, కీగా మారిపోతుంది. దీని అర్థం ఏంటంటే కీ. అప్పుడు ఇక్కడ దీన్ని ఏమంటాం మనం? ముట్టువాపోయి. అప్పుడు ఇది ఏమవుతుంది? బిల్, బిల్, ఇది బిల్ కదా, ఇది కున్సి. ఈ రెండు కలిస్తే కున్సి అన్నారు. బిల్ కున్సి, ముట్టువాపోయి బిల్ కున్సి. అట్లా ముట్టువాపోయికి అని అర్థం. అతనికి, అతనికి ఇంకా, ఇంకా, ఇంకా ఏదో ఉంటది. ఇది మన పూర్వీకులు కనుగొన్నటువంటి హరప్పన్ మరొకసారి. అతనికి. బిల్ కున్సి, అతనికి. ముట్టువాపోయికి. ముట్టువాపోయికి. ఆయనకి ఏంటనే తర్వాత. ఇక తర్వాత అరే, ఇంగ్లీష్‌లో పేరు ఏంటి కదా? ఇంగ్లీష్. థాంక్యూ, థాంక్యూ సార్. सर, आगे भी बता दीजिए। ఇంగ్లీష్, ఇంగ్లీష్ వాడారు. అప్పుడు సింబల్స్ చూస్తున్నా, సింబల్స్ మీన్స్ మనం ఎప్పుడైనా కూడా రైట్ టు లెఫ్ట్ తీసుకోవాలి. ఇది ముట్టువాపోయి. చదువు రాదు, మీ అయ్యా తీసుకొస్తాను. తర్వాత బిల్ కున్సి, KUNSI, బిల్ కున్సి అంటే దీని అర్థం ఏంటిది? ముట్టువాపోయికి. తెలుగులో ఇప్పుడు దీన్ని ఏమంటాం? కుర్సారావుకి, కుర్సారావుకి, కాక నరసింహరావుకి. అలా కాకుండా ఆ పేరు పెట్టి చెప్తాను. ఓకేనా? హా, ఓకే, ఓకే. రవి సార్. जब तक आपको कुछ भी नहीं समझता, हम आगे नहीं बढ़ेंगे। ये मतलब हम इनसे, नरसिंह दादा को इसलिए बुला रहे कि आपको तेलुगु में भी उसका ज्ञान हो। हम अंग्रेजी और हिंदी में बता देंगे, है ना? And at a time we are learning with help of Gondi, English, Hindi and Telugu. चार भाषा के माध्यम से हम समझ रहे हैं। चलो, ओके। नेक्स्ट साइन। ये दो खड़ी लकीरें मिलेंगी दादा आपको। Okay. So it is also suffix sign of possessive case. It is also the suffix, sorry, suffix sign of possessive, possessive case. In Gondi, in Gondi, which is pronounced as, pronounced, which is pronounced as tor, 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 or NOR, nor. नारकोट्टो। Oh. See, this sign in Gondi call as tala. तला यानी शीर्ष। और भी, ये क्या बोलते हैं, सिर भी बोल सकते हो। हेड। सिर, हिंदी में सिर और गोंडी में हेड, इंग्लिश में हेड। और एक शब्द है, जैसा शीर्ष भी है। शीर्ष। शीर्ष। ये देखो, ये साइन को तला बोला है ना, तला। इसको मुठा पोई या पोई भी कहा है। पोई यानी बड़ा व्यक्ति, राजा, है ना, और बुजुर्ग व्यक्ति पोई कहा, है ना। हाँ। ये कैसा पढ़ेंगे दादा? यानी शीर्ष मुखिया का। మేధావి అన్నట్టు, మేధావి అన్నట్టు. हाँ। शीर्ष मुखिया का। Chief head. और? Chief head. शीर्ष मुखिया। Chief head. हाँ, चीफ हेड। और वो तोर आया, का की के हिंदी में, का, शीर्ष मुखिया का। चीफ हेड को। हाँ। नो। ये का, एपोस्ट्रोफी एस, शीर्ष मुखिया का। Pronounced as तोर. Chief apostrophe S. In Gondi, it is pronounced as तोर, तोर or नोर. हाँ। तोर और नोर। नूर, नूर, नूर। माने नूर और तोर। नोर, नोर, नॉट नूर, नोर। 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 नोर, नोर। हाँ, इगा चला कोई नोर भी, you can say नोर, N O R. Yeah, नोर, sir. नोर। और तोर। और बेगडोर, अभी मंगम जी, किसी ने पूछा, हम समझो उपनूर में गए थे, हमें पूछा, "ये सलामे किसके, कहाँ के है?" वो क्या कहेंगे आंसर? नोर। अमरावती तोर। बेगडोर वातो। From. हाँ, हाँ। फ्रॉम। हाँ। कहाँ का है भाई? आपको पता है? अमरावती का है सारा। अमरावती तोर या अमरावती नोर। अभी प्रकाश सलामे कहाँ के हैं रहने वाले? उमू गाइड तोर। अमरावती तोर। हाँ, अमरावती तोर, करेक्ट। प्रकाश सलामे बेगडोर वातो। प्रकाश सलामे अमरावती तोर। गोंडी। उमोदाई कोट तोर। ఇది చాలా ఈజీ. అర్థమైతే ఈజీ, అర్థం కాకపోతే కష్టం. प्रकाश सलामे उमोदाई कोट अमरावती तोर। कहाँ के हैं? कोट तोर। हमारा ये जो अमरावती है ना, ये अमरावती। नरसिंह दादा आए थे, कभी भी आए थे, एक, दो, तीन, चार। तो मैं बाकी के लोगों को भी इनविटेशन देना चाहता हूँ, हमारे उमोदाई कोट में आइएगा। हमारा घर का नाम हमने गोंडवाना भवन रखा है और हमारी जो शंभु शेक की जो 88 जोड़ियां है, उसमें से एक उमोदाई थी। उमोदाई, एक एक पेयर। हम कैसे कहते हैं कोया में, गोंडी में? अरु अरु शंभु, वरु वरु शंभु। अरु अरु का अर्थ क्या होता है दादा? 88। अरु अरु का अर्थ होता है 88। और वरु वरु का ये क्या होगा दादा? अरु अरु। प्लीज राइट डाउन। अरु अरु। अरु अरु शंभु। शंभु। अरु अरु शंभु। एंड वरु वरु शंभु। वरु वरु का अर्थ क्या होता है? ईच। जैसे हिंदी वाले कहते हैं, "हर हर महादेव", यानी ईच, प्रत्येक। वरु का गोंडी में अर्थ होता है ईच। ईच, एवरी। मतलब, 88 पेयर्स हो चुके हैं, उसमें से जैसे शंभु मूलादाई पहली पेयर, शंभु मूलादाई पहली पेयर, वो हमारा जो मेलकोट है, मेलघाट कहते हैं महाराष्ट्र का, तो जो मूलादाई थी, वो अमरावती, उमोदाई कोट की थी, मतलब मेलकोट की मूलादाई और उमोदाई कोट की उमा, ठीक है। अरु अरु शंभु, अरु अरु शंभु, अरु अरु शंभु, वरु वरु शंभु, जोहार शंभु। यानी हम समस्त आज तक की जो 88 जोड़ियां हुई, गंडोदाई के राजा, जाइतंतोर राजा, 88th पेयर है, उनको हम सेवा जोहार कहते हैं, ऐसा उसका अर्थ होता है, 88। ठीक है, तो हमारा उमोदाई कोट प्राचीन नाम है, कंगाली जी ने गोंडवाना गढ़ दर्शन में ये लिपिबद्ध किया है। तब हमें पता चला कि ये हमारा, पहले कुछ हमारे जो बुजुर्ग लोग उमरावती कहते थे, उमरावती। उमरावती। वापस आएंगे। ये दादा पूछेंगे, प्रकाश सलामे बेगडोर वातो मावा नाटे, तो प्रकाश सलामे उमोदाई कोट तोर। उमोदाई कोट तोर। उमोदाई या नोर, आर नोर। ठीक है दादा, आप एक्सप्लेन कीजिए। एक मिनट। ये अभी हमारा, ये हमारा सोयरा पुत्र है, ये हमारा भांजा है। ఇప్పుడు హరప్పన్ గ్రామటికల్ గ్రామర్‌లో ఉన్నటువంటి యొక్క వ్యాకరణంలో మూడోది, అంటే మూడోది అర్థం దువ్వెనలాగా ఉన్నది అది. కాబట్టి ఇప్పుడు రెండు తీసుకున్నాం. సార్ తీసుకున్న దాంట్లో ఏమంటారంటే, ఈ రెండు గీతలు మనకు ఎప్పుడు ఇటు రాసి ఇటు రాసి కాబట్టి ఈ సైన్ ఏం చెప్తుందంటే సఫిక్స్ సైన్. సఫిక్స్ అంటే ప్రత్యయం. ఇది ప్రత్యయమయం. విశిష్టమైన. ప్రత్యయమయం. అంటే పొజెసివ్ కేసులో సఫిక్స్ ఉండటం అంటే తర్వాత, దాని తర్వాత ఎక్కడ, ఎప్పుడు అని అడగటం, దాన్ని సఫిక్స్ అంటారు. అయితే ఈ పొజెసివ్ కేసులో, ఆ పొజెసివ్ కేసులో మన దగ్గర అప్పుడు, ఇప్పుడు ఇంగ్లీష్ వచ్చి మనం తెలుసుకుంటాము. ఇంగ్లీష్ రాకముందు, తెలుగు రాకముందు, హిందీ రాకముందే మనం తెలుసుకున్నాం. అంటే మనం ఎక్కువ ఉన్నామని అర్థం. అలా ఇప్పుడు నేర్చుకుంటాం. సో ఈ గోండీలో ఇది ఎలా అంటారంటే, ఈ రెండు ఉంటే తోర్, తోర్, తోర్. నోర్. నోర్ అంటే ఎక్కడ నుంచి? ఫ్రమ్. తోర్ అంటే? ఫ్రమ్, ఎక్కడ. తోర్ అంటే? తోర్ అన్నా, నార్ అన్నా, ఎక్కడ. One and same. సేమ్. ఫ్రమ్, ఇంగ్లీష్‌లో ఫ్రమ్, ఎక్కడ, ఎక్కడ నుంచి వచ్చారు. ఇప్పుడు మనం ఏమన్నారు సారు? ఇప్పుడు ఇక్కడ ఏమంటారు? నార్కోట్ తోర్ లేదా తాలాపోయ్ నోర్. తాలాపోయ్ నోర్, నార్కోట్. మీ ఊరు ఎక్కడ? నార్కోట్ తోర్ అంటే ఊరు ఎక్కడ అని అర్థం. Which village you are from? నువ్వు ఎక్కడి నుంచి వచ్చావు? ఎక్కడి నుంచి వచ్చావు? ఎక్కడి నుంచి వచ్చావు? మనం ప్రకాష్ సలాంజీ గారిని అంటాం. మీరు ఎక్కడి నుంచి వచ్చారు? నేను అమర్పూర్, ఏది, అమరావతి నుంచి వచ్చాను. उमोदाई कोट। उमोदाई कोट। वाइफ नेम शंभू माधव, वाइफ नेम। మీరు ఎక్కడికైనా వెళ్ళినప్పుడు, మీరు ఎక్కడ, ఇప్పుడు మనం అడుగుతాం. ఇప్పుడు మన క్యూరేటర్ గారు వచ్చారు, ఏమడుగుతాం మనం? మీరు ఎక్కడి నుంచి వచ్చారు అంటే, నేను మేడారం తోర్, మేడారం मेडारम तोर। నార్ అని మనం అంటారు, నార్ అని కూడా అనొచ్చు. ఓకే, తలాపోయి నార్ అంటే ఎక్కడి నుంచి వచ్చారు, అంతే కదా? తలాపోయి నార్. మీది ఏ ఊరు? మీది ఏ ఊరు? సింపుల్‌గా. అదే, అది ఉత్తరం ఉంటేనేమో ఉత్తమాపోయి అవుతుంది కదా? ఆ, ఆ, ఆ. పైన చెప్పవా? తల, తల అంటే ఏంటి? ఆ, తల. ఆ, తల. ఏ స్థలం నుంచి వచ్చాడు? ఎస్, ఇక్కడ ఇది తల అంటే మనం చూపిస్తాం కదా, తల అని. అంటే ఏ తల మనం చూపిస్తాం? హెడ్ అంటే తల. అది కుసాద వ్యక్తి మీద ఉంటే మేడారం నుంచి వచ్చిందని చెప్పాలి. చెప్పాలి. అది అలా చెప్తున్నారు. Very good. అందుకే అర్థమైంది బాబు. అదే మరి. కదా, నాకు అర్థమైంది. అందుకే లెక్క మరి. రోజు చెప్తాను నేను. ఇక్కడ చెప్పిండు, మళ్ళీ మా పైకి ఎక్కింది. ఓకే. ఇక్కడ చెప్పిండు కదా, దాన్ని తల అని సింబల్ చెప్పాలి అంటారని. तला मीन्स అది కదా, అర్థం పైన. This is also Talla. The Talla sign is means senior, senior, and head also Talla means, okay? And हिंदी में शीर्ष, okay? ये इसको बार बार अध्ययन करना पड़ता है दादा, एक बार में नहीं होता, बार बार पढ़ना पड़ता है, तब कहीं जाके हमारे तल्ला में बैठता है। ఇలా అరుణ్ జీ, అరుణ్ భాయ్, ఆ పైన ఉన్నటువంటి ఇంకొక రెండు అర్థాలు వస్తాయి అట్లా. ఆ, చెప్పండి. అది ఏం చెప్తాను, ఒకటేమో తలా అని చెప్తా, ఎక్కడి నుంచి వచ్చావు? రెండోది ఏంది అంటే, నువ్వు ఎవరు? और कहीं कहीं दादा। ఎవరు? Okay. అంటే మ్యూజియం క్యూరేటర్ హెడ్, మేడారం మ్యూజియంకి హెడ్. అది చూపిస్తారు. Designation. So now, రెండింటిని ఒకటే కదా? ओकटे। सिंगल लाइन भी होती है। हाँ, ఒకటే కాదు. సందర్భం బట్టి ఇది. హా, అదే. Okay, okay Dada, is recording. So this is the single line. ప్రణవం అండి. నామం అంటే పేరు. ప్రణవం Single. These, which is pronounced ना या ता. Please write down. This sign is suffix form of possessive possessive case, which is pronounced as as ता, TA ता, or ना, NA ना. Very important grammatical sign. ना. Such as, now I am giving example, such as पोत्तुता. पोत्तुता। पोत्तुता। Very important. Or पोत्तुना. You can write or पोत्तुना. मतलब पोत्तु मीन्स दादा, पोत्तु साइन मीन्स सन, सूर्य, हिंदी में सूर्य, सूर्य। गोंडी में सूर्य के लिए तीन शब्द है, गोंडी। वन इज़ पोड़द, ये हमारे तेलंगाना में मैक्सिमम यूज होता है पोड़द। Am I correct, Mangam ji? स्पेलिंग? पोड़द या पोलद? O, PO LAD. PODDH. PODDA. अच्छा, PO। POD। पोर्द, पोर्द, पोर्द। हाँ, PODD। PODDH. PODDH, double D. हाँ, H। पोर्द। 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 हाँ। पोर्द। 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 पोट्टु। पोट्टु, पोर्द। And the third one is पूर्वा. पूर्वा. जैसे पहांदी पारी कुपार लिंगो का उल्लेख आता है, पूर्वा कोट तोर राजमर्री। पुलशिव हिरबा दाईनोर मर्री। मतलब पुलशिव, उनके पिताजी का नाम पुलशिव, फादर नेम पुलशिव, मदर नेम हिरबा दाई। पूर्वा कोट पोय पाटतोर राजमर्री इम्मा। देखो दादा, ये गोंडी में कैसा प्रोनाउंसिएशन, पूर्वा कोट, लिंगो के बारे में लिखा है दादा, मतलब गोंडी गाना में लिंगो पूर्वा कोट पोय पाटतोर, पोय पाटतोर हिरबा दाई, हिरबा दाई उंडे पुलशिव, पुलशिव राजानो राजमरी इम्मा, राजमरी इम्मा। इन पाठांत में नोर आ गया हमारा हड़प्पन, और उनके पिताजी के पुलशिव राजानोर राजमरी इम्मा, वो एक राजकुमार था। पूर्वा कोट गंडगुडा तोर, तोर शब्द आ गया यहाँ पे, देखो तोर, यहाँ पे नोर भी आ गया। देखो, मतलब हड़प्पन लिपि में भी ये साइंस आए हैं, और हमारा जो कोया लैंग्वेज है, गोंडी लैंग्वेज है, उसमें भी ये आए हैं। अगर तोर और शब्द नोर कितना मैच कर रहा है, शत प्रतिशत मैच कर रहा है। हड़प्पन के तत्कालीन हमारे कोया कोइतुर, गोंडी गढ़ बिडार, और आज वर्तमान के हमारे ट्राइबल कोया कोइतुर, इनकी सामाजिक, इनकी पुनेमी संरचना एक है। ठीक है? You try English, sir. हाँ। This one, this one. Okay, okay. This one, this one. I will write. No, no, down. Down you can write. नहीं, camera, so I will have to see पूर्वा कोट, पूर्वा कोट तोर। कोयपाट तोर। हाँ, राइट। पूर्वा कोट, कोयपाट वेरी तोर। इम्पॉर्टेंट। कोयपाट। कोयपाट। कोय, कोय। कोयपाट तोर। हिरबादाई उंडे। हाँ, हिरबादाई। उंडे। हिरबादाई उंडे। उंडे मीन्स एंड। उंडे, हाँ, उंडे। उंडे मीन्स एंड। उंडे। पुलशिव राजा। पुलशिव। राजा। पुलशिव राजानोर। राजानोर राजमरी इम्मा। राजमरी इम्मा। मरी मीन्स सन। Son. Yes. RRI, इम्मा। Once, इम्मा। MME। इम्मा। इम्मा यानी यू। तू पूर्वा कोट गंडगुडा। इधर दादा एक थोड़ा सा एक ऐड करिए। पूर्वा कोट गंडगुडा। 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 वेरी इम्पॉर्टेंट। गंडगुडा। गुडा। गुडा। पूर्वा कोट। गंडगुडा। हाँ, पूर्वा कोट। ऐड दिस। गंडगुडा। गंडगुडा। पूर्वा कोट गंडगुडा तोर। पूर्वा कोट गंडगुडा तोर, कोयपाट तोर, मतलब उनका राज पुनेम भी था, राजपाट था। कोयपाट यानी राजपाट, शासन चलता था उनका। और वो एक राजकुमार थे, हिरबादाई उंडे पुलशिव राजा के। ठीक है, तो ये जो हम और वापस आते हैं, ये जो सिंगल लाइन है, ये क्या क्या हो जाएगा था? पोत्तुना। इसको कैसे पढ़ेंगे? पोत्तुना। पोत्तु यानी सूर्य का, और पोत्तुता, और पोत्तु, पोत्तुता, सूर्य का, सन एपोस्ट्रोफी S। ये सिंगल लाइन गोंडी भाषा ना, उसका उच्चारण होता है ता या ना। सच है पोत्तुता और पोत्तुना। इसका कैसा डेसिफर होगा? पोत्तुना और पोत्तुता। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर किसी को कोई प्रॉब्लम है तो पूछे कि ये सिर्फ पोत्तु निकाल के कोई, वो तो पोत्तु होगा, लेकिन उसके ऊपर बीच में अगर खड़ी लकीर है तो उसको कैसा पढ़ा जाएगा? पोत्तुना, पोत्तुता, यानी सूर्यता। ठीक है? ये हर एक पिक्टोग्राफ में आया है कि ऐसी वैसी हड़प्पन लिपि पढ़ी गई नहीं है दादा। कितना दिमाग लगाया था हमारे लिंगो मोतीराम कंगाली जी। आज वो दुनिया में नहीं है। और one more example for this. Okay. One more example. पोता, one more example. हाँ, one more example. ये क्या होगा दादा? मुठवा पोयना या मुठवा पोयता। मुठवा, मुठवा पोयता और मुठवा पोयना। पोयना। मुठवा पोयना। What is the meaning of ता and ना, sir? यानी मुठवा पोय का। ता means, मतलब गुरु मुखिया का। అయినది, అయినది. गुरु मुखिया का। अभी प्रकाश सलामे का। प्रकाश सलामेना, प्रकाश सलामेता, जंगो बाईना, पहांदी पारी कुपारता, पहांदी पारी कुपारता, अवाल बाबोना परोर पुलशिव हिरबा दाई। है ना? मतलब पहांदी पारी कुपार लिंगो के, हाँ, माँ पिता का नाम। ता means was. ना। One and same. Same. You can use ना और you can use ता। यहाँ लिखा है ता और ना। These are the pronunciation. पहांदी कुपार लिंगोना, पहांदी कुपार लिंगोता। One and same. Was. Okay. I understood. हाँ। Synonyms. हाँ, synonyms. అర్థమైంది కదా? అర్థమైంది కదా? చూస్తున్నారు. और एक साइन रहेगा। अच्छा, you can dictate. You can dictate. మీకు ఇది అర్థమైంది కదా? అర్థమైంది. ఓకే. మొత్తం మీద తా అనే అర్థం. మనము ఒకటి, రెండు, మూడు, ఈ నాలుగు, ఒకటి, మనం ఇంతకు ముందు రెండు తీసుకున్నాము, సైన్ రెండు గీతలు, ఇది ఒకటో గీత. ఈ ఒక్కటే గీత ఏమంటారంటే, ఈ ఒక్క గీత సఫిక్స్ ఫామ్ ఆఫ్ పొజెసివ్. ఎట్లా వాడతామంటే, ఎగ్జాంపుల్ తీసుకున్నాం. ఈ గుర్తుని ఏమంటారంటే, మన గోండి భాషలో తా లేదా నా, తా లేదా నా అంటే అర్థం ఏంటంటే, ఇంగ్లీష్‌లో was, she was, she was, he was, it was, they was. అంటే వర్ అంటాం కదా, అప్పుడు దే వర్. అంటే బహువచనం ఉన్నప్పుడు వర్ అంటాం, బహువచనం ఉన్నప్పుడు హీ వాస్ అంటాం కదా. అట్లా వాస్, షీ వాస్ అంటే అవి వచ్చినప్పుడు ఇక్కడ మనం ఫర్ ఎగ్జాంపుల్ తీసుకున్నాం గోండిలో. దీన్ని మన గోండి భాషలో ఏమంటాం? పొత్తు. పొత్తు అంటే సూర్యుడు. ఈ గీత పెట్టినప్పుడు ఏమవుతుంది? పొత్తుతా, పొత్తునా, పొత్తుతా. Sun was rising, sun was setting. అంటే ఏమంటారు మనకు, అంటే దాన్ని ఏమంటారు? కాలం. భవిష్యత్తు గురించి కదా? కాలం, కాలం అంటే ఏమంటారు? వర్తమాన కాలం నుంచి భూతకాలం నుంచి ఏమంటారు? అప్పుడు ఈ వాస్ అనేటువంటి పదాన్ని ఉపయోగిస్తాం ఇక్కడ, కానీ పొజెసివ్‌లో ఉంటుంది. అలాగే ఇక్కడ చూద్దాం ఇంకొక ఎగ్జాంపుల్. ముఠ్వా పోయ్‌తా, ముఠ్వా పోయ్‌నా అంటే గురువు ప్రముఖుడు వాస్. అతను వెళ్తున్నాడు. అతనికి కదా, అదే ఏమంటాం మనం, కుర్సం రవి గారు మేడారం వారు, మేడారం నివాసి, అంతే కదా? కుర్సం రవి గారు మేడారం నివాసి అని చెప్పుకున్నప్పుడు వాస్ ఉపయోగిస్తాం ఇక్కడ. వాస్ అర్థమైంది. వాస్ అనేది అర్థమైంది. ఇప్పుడు, Kurusam Ravi was from Medaram. Kurusam Ravi was from Medaram. ఈ ఫోను ఎవరిది అంటే మాయపతి అరుణ్ కుమార్‌ది. ఇది మాయపతి అరుణ్ కుమార్‌ది. ప్లస్ అంటే రెండు చెప్తుంది, ఫ్యూచర్. భూతకాలం చెప్తాను, వర్తమానం చెప్తాను, గతకాలం చెప్తాను. పాస్ట్. Past tense, future tense, present tense. అంటే వర్తమానం, భూతకాలం, భవిష్యత్ కాలం. భూతకాలం, భవిష్యత్ కాలంలో అతనిది, ఆయనది. అతనిది, ఆయనది, ఆమెది, వారిది, వారిది, అట్లా. కేమ్, ఎక్కడి నుంచి వచ్చారు? ఈ కేమ్ ఫ్రమ్ అని ప్రశ్న అట్లా. I am going to explain whose mobile. Suppose I lost my mobile. Mangam will ask, he knows. He will say, "प्रकाश सलामी ना।" ये प्रकाश सलामी का मोबाइल है। वो गोंडी में पूछेंगे, कोई एक समझो, ये हमारी मातृशक्ति को मिल गया ये मोबाइल। इनको मालूम है, प्रकाश सलामी ने टेबल पे रख दिया था मोबाइल। तो ये हमारी मातृशक्ति, "अरे, ये किसका मोबाइल है?" बोना है, बोना है मोबाइल। गोंडी में पूछेंगे, बोना है मोबाइल। तो वो क्या कहेंगे, मंगम जी? प्रकाश सलामी ता, प्रकाश सलामी ना मोबाइल आंदू, प्रकाश सलामी का मोबाइल है, ता और ना। Possessive case. हाँ, यस। Possessive case. Got it. इंग्लिश। और एक उदाहरण देता हूँ, हाँ। Suffix in of possessive case. Yes. ఇప్పుడు సార్ లేరు, ఇప్పుడు సార్ లేరు. లేనప్పుడు సెల్ పోయింది. ఈ ఫోన్ ఎవరిది? This was Salame's sir phone. వాస్ అని చెప్తుంది, ఆయనది అని చెప్తాను. అప్పుడు ఈ possessive case, suffix from possessive case లో వాడతాం. అంటే ఇంగ్లీష్ గ్రామటికల్ కొంచెం ఉన్న వాళ్ళకి ఈ విధానం అర్థమవుతుంది. ఇంకా ముందుకు పోతే మనకు ఈ విధానం, ఇంకా ముందుకు పోతే ఇంకా కొంచెం రుచి ఇంకా ఉంటది. స్టార్టింగ్‌లో అనుకుంటే ఇప్పుడు ఉన్నది. सर, आप ये नहीं बताया सर। आप बताइए। अभी ये क्या दिखाई दे रहा है दादा? पोत्तु। नहीं, नहीं, ये पोत्तु नहीं है, ये है डोंगा। हिंदी में जो नाव, नाव जो रहता है, पातु का। इसको, डोंगे को गोंडी भाषा में कहते हैं दादा, पातु। नॉट पोत्तु, पातु। जो डोंगा आता है ना दादा, नदी में चलता है डोंगा, ये तुमको डोंगा दिखाई दे रहा है? नाव। हाँ, boat. Boat, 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 boat. हाँ, ये हिंदी में डोंगा हो गया, हिंदी में डोंगा या मराठी में। और गोंडी में क्या कहते हैं दादा डोंगा को? पातु, पातु यानी बोट, या अंग्रेजी में बोट। This is very important, लोथल गए वाले को। हाँ, ये इसके बीच में लकीर आ गई, ये क्या हो जाएगा फिर? पातुता। ओड़ादी। पातुता। ओड़ादी। मतलब डोंगा का, ये बोट तक आएगा, बोट तक के पास में, मतलब डोंगा का। और इस पर से हमने और एक निकाल सकते हैं दादा। हाँ, निकाल सकते हैं। अभी ये समझो, ये तुम्हारा डोंगा हो गया दादा, मतलब गोंडी में पातु, पातुता। कल हमने एक शब्द सीखा था दादा। अलाल। हाँ, अलाल। इसको कैसे पढ़ेंगे तो? वेरी सिंपल। पातुता। हाँ, हाँ। ये बहुत बड़ा हो गया, थोड़ा सा छोटा कर सकते हैं। पा तु ता, पातुता। ये इसको क्या कहेंगे? अलाल। पातुता अलाल। मतलब ये डोंगे का हिसाब किताब रखने वाला। जो नदी में डोंगे चलते हैं ना, तो वो हिसाब किताब रखता है दादा। डोंगा चलाने वाला कितने, किधर आए, है ना। और तो देखिए, पातु ता या पातु ना अलाल। ऐसे हड़प्पा लिपि पढ़ी गई है दादा। इतनी, मतलब, One second, sir. कठिन थी, वो कंगाली जी ने सरल कर दी। One second. हाँ, देखो, अभी गोंडी या कोया में क्या कहते हैं दादा? ये डोंगा को पातु। डोंगा में, गोंडी में पातु। ओके, और ये खड़ी लकीर के लिए हमने क्या कहा है दादा? वर्टिकल लाइन, ना, ना या ता। तो ये क्या हो गया दादा? ये डोंगा दिखाई दे रहे, गोंडी में क्या कहेंगे? पातु ना या पातु ना, पातु ना। ये कंटेनर के लिए क्या बोला है दादा? आला। आला। आला, आला, आल। आला, मतलब डोंगा का, यानी पातु का, बोट का हिसाब किताब रखने वाला। यस। तो, पातु ना अलाल। आप फर्स्ट इंग्लिश में एक्सप्लेन करो, बाद में हिंदी में करो। ओके। इन लोगों को So this sign picture in Gondi called as पातु, not पुत्तु, पातु. And this sign in Gondi called as ना, पातु ना or पातु ता. This sign container is आला. And you know this is आल, आलाल, is it not? आलाल. So decipherment will be पातुना आलाल. पातुना आलाल. चेप्पिना कदा। करेक्ट, दादा? नरसिंह दादा, आइए। हाँ। जल्दी स्पीड में, क्योंकि ये और एक व्याकरण का एक चिन्ह रहा है। उनको भी वो हिस्ट्री क्रिएट हो रही है दादा, रिपीट हो रही है हिस्ट्री। History going to repeat. So we have to re-establish our Harappan civilization once again, क्योंकि ये धरती की सर्वोच्च नागरिक जीवन जीने वाली सभ्यता थी। इदि ऑलरेडी चेप्पिंदि कदा इंतकुमुंदु। गिदि चेप्पु। इदि कदा। इदि कदा। इप्पुडु मनं इंतकुमुंदु विश्लेषण चेसिनट्टु इदि कदा। दीन्नि एमन्नां मनं? बोट। बोट। पातु ला। पातु मीन्स बोट, कदा? पातु। हाँ, ये, ये। You can take and some question you may take. Okay, पातु without this one single letter, yes, this total is called, अंटे ई लेटर लेकुंडा, मध्यलो लेटर लेकुंडा दीन्नि मोत्तं मनकु बोट अंटां। अंटे पडव। ई पडवलो ओक गीत गीसिनप्पुडु मन गोंडी भाषलो दान्नि एमंटारा? गोंडी भाषलो एमंटारु अंडि? ना। ना लेक ता। गोंडी भाषलो गीतनु एमंटारा? ना लेक ता। अदे ई बोट आकारंलो उन्नटुवंटि ओक गुर्तुनि मन गोंडी भाषलो पातु। एमंटां? पातु। सो ई रेंडु कलिपिते एमैतदि? पातु ता लेदा पातु ना, पातु ता लेदा पातु ना अनि अंटां। इदि दीनिकि ओक्क अक्षरंलो उन्नटुवंटि सिंगल लेटरलो चदिवेदि। इप्पुडु मनकु एमोच्चिंदंटे इदोकटि प्लस इदि प्लस अदि। इदि लेनप्पुडु निन्न मनं दीनि गुरिंचि तेलुसुकुन्नां। इदेंटिदि? अला। इदेंटिदंडि? अला। अला कदा? अला। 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 कुंड आकारंलो उन्नदि निन्न मनं तेलुसुकुन्नां, अला। इदि मरि इदेंटि? कुंड लेकुंडा उन्न मनिषि एंटिदि? अला। अला। आल। अप्पुडु रेंडु कलिपिते एमैतदि? अला। अप्पुडु इट्ला चदुवुकुंटां। मन गोंडी भाष राइट टु लेफ्ट काबट्टि पोतुना प्लस, पोतुना प्लस अला, पोतुनालाल। अंटे व्यक्ति संरक्षिंचुकुंटा व्यक्ति अनि अर्थं। ओक्क निमिषं, मरोकसारि चूसुको। इदि पोतुना लेदा पोतुता। इक्कड तीसुकुन्नां कदा, बोटुनि पोतु अंटां। ई बोट आकारंलो उन्नदान्नि पोतु अंटां मन गोंडी भाषलो। आ मध्यलो गीसिनप्पुडु ई गोंडी भाषलो ता। आ सुक्क अदि पेट्टिनप्पुडु ता। ता लेदा ना। ई रेंडु कलिसिनप्पुडु एमैतदि? पोतु प्लस ई गीत। पोतु प्लस गीत एमैतदि? पोतु प्लस ना, पोतुना, पोतुता अंटां। अवुना? इप्पुडु ईड चूसुकुंदां। इप्पुडु ओक पदं वच्चिंदि। इदोकटि, इदोकटि। पोतुना प्लस अलाल, पोतुनालाल। पोतुनालाल। Okay. इट्ला। पोतु, एमोस्तुंदि टोटल? पोतु एमि? पातु। पातु। सॉरी, सॉरी, पातु, पोतु अंटारु, पातुनालाल। पातुनालाल वस्तुंदि अंते कदा? अंटे पातुना अंटे पडव नडिपेवाडु। पडव नडिपेवाडु, पडवनि संरक्षिंचेवाडु, पडव लेक्कलु चूसुकुनेवाडु, इन्नि अर्थालु उंटायि। इनचार्ज, पडवनि। इनचार्ज ऑफ बोट। पडव यजमानि। दानि किंद एंदुकु बोट अनेदि एट्ला वच्चिंदि? किंद एट्ला उंदि किंद? ई आकारं। लोतुकु वेळ्ळिन वारु चाला गमनिंचालि। पातु। मतलब, ये जो पातु का हिसाब किताब रखने वाला व्यक्ति था। ओके। है ना? ओकवेळ इदि काक पात ई पडव नडिपेवाडि दग्गर एमंटारु? हिसाब, मन कीपिंग। हाँ, कीपिंग, हिसाब किताब। ईड चूसुकुन्नां कदा, ई एमंटारु दीन्नि? अलाल अंटे ग्रेन, अंटे धान्य कोनुगोलु चेयडंलो बुक कीपर। Keeper. इक्कड कूडा कीपर अवुतारु। इक्कड कूडा पडवलु पंपेटप्पुडु आ पडवलु पंपेदानिकि रासुकुने कीपर, लेक्कलु रासुकुनेवाडु अनि अर्थं। पडवलु वेळ्ळेटप्पुडु एं सरुकुलु पोतुंदि, एं वस्तुंदि अनेदि लेक्कलु रासुकुने व्यक्ति। पडव उन्नदा, तोरवाट मुडुतुंदा लेदा, मोत्तं चेक चेसुकोनि, अंता रेडी चेसि। Yes, right, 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 right. You're right. अलाल यानी धान्य का, मतलब हिसाब करने वाला व्यक्ति इसको कहेंगे। हाँ, हिसाब करने वाला। हिसाब किताब रखने वाला। हिसाब करने वाला। अभी ऐसा धान्य होगा तो इधर ओमान, ओमान होगा तो भाई ओमान का, मतलब इसका हिसाब किताब पातु आपको का ये नाम। चिन्हों पे डिपेंड है। अभी यहाँ पे डोंगा दिखाई दे रहा है, पातु ताना। पातु दिखाई दे रहा है, इसलिए मतलब उसका पातु ताना। हाँ, बस, वेरी सिंपल। पातु ताना सर। हाँ, ये पातु, पातु ताना। अगर यहाँ ओमान रहता था, यानी गेहूं का, अनाज का अलाल। ये इम्पोर्टेंट है। ये इम्पोर्टेंट है। అలా ఇట్లా ఫార్మేషన్ చేయాలని చెప్తాను. ఒక దాన్ని మిక్స్ చేయాలి. లేదు సార్. హాఁ? మామూలుగా. पहले सर। पहले। कोई नहीं। दो मिलेगा। अभी वो इसमें का और एक इम्पोर्टेंट साइन है। साइन निकाल लीजिए। This sign is also suffix symbol of a possessive case, which pronounced as kana or kira. ठंडा पानी, सर। और ठंडा पानी। ओके, ठंडा पानी। Is also या एक तो फैन नहीं लगा रहे सर, फैन तो जरा आवाज से, आवाज नहीं सुनता। Is of the possessive case. Which is pronounced as kana or kira. Kana or kira. This sign is also suffix symbol of the possessive case, which is pronounced as kana or kira. Such as, now example, in Indus pictogram, मुठवा पोय कीरा, मुठवा पोय कीरा। कीरा मीन्स निशानी। कीरा का अर्थ होता है निशानी। किसकी निशानी दादा? गुरु मुखिया की निशानी। Sir, one minute. Okay, okay. Ask sir. MRO, sir. And we can give another example also. This is Kavli. So, welcome to our guest. They are joining our Harappa Mohenjo-daro script decipher in Gondi language. So, please give introduction of our guest. Yes, please. ఈరోజు local language MRO గారికి, అదేవిధంగా ప్రత్యేకంగా బిర్సా ముండా యూత్ మరియు రీసెర్చ్ సెంటర్ నుంచి నమస్కారం. సార్, ఈ సెమినార్ యొక్క ఉద్దేశం ఏంటంటే, ఇప్పటికే మీకు తెలుసు, మీ దృష్టిలో ఉన్నది. ఎందుకంటే, గతంలో మేడారం జాతరలో విజయవంతం చేయడం, కల్చర్ ప్రొటెక్షన్ చేసిన వారు మెయిన్గా కలెక్టర్ గారితో కాబట్టి, మొన్న మన కలెక్టర్ గారే మమ్మల్ని ఇండస్ వ్యాలీకి 1 లక్ష రూపాయలు ఇచ్చి పంపడం జరిగింది పరిశోధనకి, ఈ టీమే. అయితే ఇండస్ వ్యాలీలో ఇప్పుడు గుజరాత్, రాజస్థాన్లో ఉన్న ప్రత్యక్షంగా నగరాలకు పోయిన తర్వాత, మనమంతా ద్రవిడియన్స్, పూర్వ ద్రవిడియన్. ఇండస్ ఇప్పటి వరకు ఎవరు డీకోడ్ చేయలేకపోయింది, ఆల్ ఓవర్ వరల్డ్. ఈ క్రమంలో ఆ ద్రవిడ మూలం నుంచి మనం ఎప్పుడైతే బయటకు వెళ్ళి వచ్చినామో, ఆర్యన్స్ మన మీద దాడులు చేసిన తర్వాత, అక్కడ ఉండిపోయిన వాళ్ళంతా కులాలుగా మారిపోవడం, BC కానీ, SC కానీ, ఇదంతా మారిపోవడం, ఆదివాసులు వచ్చేవారు. దక్కన్ అడవులకు వచ్చిన వాళ్ళు ఆదివాసులు అవుతారు. అయితే మళ్ళీ మనం తిరిగి వెళ్ళి ఆ పూర్వ ద్రావిడ, ప్రోటో ద్రావిడ యొక్క లాంగ్వేజ్ని డీకోడ్ చేయడం అనే మూలం మన దగ్గర ఉన్నది కాబట్టి, సమ్మక్క పడిగలు ఉన్నది కూడా ఇండస్లో ఉంటుంది. ఇదంతా వస్తది మనకి. ఇలానే ఇప్పుడు గౌడ్స్ ఎట్లా డివైడ్ అయ్యారు, కమ్మర్లు ఎట్లా డివైడ్ అయ్యారు, ఇంకా మిగతా కులాలు, అంటే ఈ ఆర్యన్ వ్యవస్థ ఎట్లా కులాలు విభజించింది మనని, ఈ ద్రవిడులు అనేదంతా కూడా ఈ స్క్రిప్ట్లో ఉన్నది. అయితే ఈ స్క్రిప్ట్ని మహారాష్ట్రలో మోతిరావన్ కంగాలి లింగ్విస్టిక్ లో పిహెచ్డి చేసి నాగ్పూర్ యూనివర్సిటీలో సబ్మిషన్ చేసిండు థీసిస్. చేసి ఒక డికోడ్ చేసిండు. మనకి ఇండస్ లో ఆస్కో పర్పొలా అనే ఫారిన్ రైటర్ అన్నిటి బయటికి తీసి ఇవన్నీ కూడా ఇండస్ వ్యాలీ అని చెప్పగలిగిండు, కానీ డికోడ్ చేయాలి. ఆస్కో పర్పొలానే మెయిన్ ఇప్పుడు ఆల్ ఓవర్ ఇండియాలో, వరల్డ్లో కూడా ఆయన చేసింది. ఆ స్క్రిప్ట్ డికోడ్ చేయగలిగే స్క్రిప్ట్ మన దగ్గరనే ఉన్నది. సమ్మక్క పడిగలు ఉన్నది, ఇంకా మిగతా 28 జాతరలో జరిగే పడిగలకు సార్కు తెలిసి 28కి ఇంచార్జి ఉన్నాడు. ఒక 150 పడిగల వరకు వచ్చింది. 150 పడిగలు ఉన్న లిపి మొత్తం ఇండస్ స్క్రిప్ట్. ఎప్పుడైతే పారిపోయి వచ్చినామో గుడ్డల మీద వేసుకున్నాం. ఇండస్ లో పత్తి పండించుడు తెలుసు మనకు. కాబట్టి పత్తి పండించి గుడ్డ తయారు చేసి పడిగ చేసి ఇది మన మూలం అన్నాం. 7000 ఇయర్స్ గ్యాప్ ఉన్నది ఇండస్ ఈ సమాజానికి. 7000 సంవత్సరాలు క్రీస్తు పూర్వం, కావాలంటే 2022. కాబట్టి ఈ గ్యాప్ లో దాన్ని డికోడ్ చేయగలిగేది ఫారెన్ రైటర్స్ వస్తారు. ఆర్కియాలజిస్ట్ ఏమర్థమవుతుందో వాళ్ళకి, బొమ్మలు చూస్తారు, ఇదేందో అంటారు. మౌఖిక సాహిత్య రూపంలో మన దగ్గర ఉంటుంది. కాబట్టి ఇప్పుడు ఈ పడిగలు స్టడీ చేసిన తర్వాత మాకు ఇండస్ స్క్రిప్ట్ చూసినప్పుడు అర్థమైంది, అరే ఇదంతా కూడా పూర్వ ద్రవిడులు, గోండీలు. అప్పుడే సార్ వాళ్ళ నుంచి కూడా మనకి ఆ థీసిస్, కొన్ని పుస్తకాలు చదువుకొని మనం పరిశోధన మొదలు పెట్టిన 5 ఇయర్స్ కంటిన్యూస్ గా నడుస్తాను. కంటిన్యూస్ గా నడిచే క్రమంలో కుదిర్చిన తర్వాత ఈ ఫండమెంటల్స్ నేర్చుకుందాం, ఏ సింబల్ ఏం చెప్తుంది, బేసిక్స్ కోసం మనం సార్ నేర్పించిన. అయితే అఫీషియల్స్ కూడా ఇన్వైట్ చేద్దాం, కానీ ఈరోజు క్లాస్ కాబట్టి క్లాస్ వరకే వస్తామన్నారు. వస్తారు సార్, కలెక్టర్ సార్ వస్తారు, డిఓ సార్ వస్తారు. కానీ సార్, దీని ఉద్దేశం అది. ఇక భవిష్యత్తులో కూడా కొనసాగుతాయి. మీ సహాయ సహకారాలు కూడా మాకు కావాలి. ధన్యవాదాలు సార్. Thank you. Sir, introduction, please introduce. Sir, Mandal Tahsildar. Sir, myself, in your area, block development officer, maybe. Myself Prakash Salame, retired executive engineer in Central Corporation, Maharashtra. I'm Srinivas, Tahsildar office, okay. Mandal. Okay, very pleased to meet you. And these all Indus pictographs has been deciphered by late Motiravan Kangali in year 2002, and 419 pictographs deciphered with the root morphemes of Proto-Dravidian Gondi language. It has got 20 years he deciphered, but nobody is knowing, and we must know Indian civilization, at least know. Foreigner doesn't knowing that Harappan pictographs have been deciphered in Gondi. So I am very pleased you came. So some pictographs, how it is deciphered with the help of Gondi language, I shall try to explain. We see. Okay. Very simple, but it was very difficult, but he made simple. Motiravan Kangali. He is no more. He passed away on 30th October 2015. I am his successor and promoter. Okay. So we were going this side. Sir, sir, sir. So sir, very, very simple. This sign you might have seen this. Kavadi. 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 Okay. And Koya man picture R. R. R means he is worker. Worker. Okay. Then this, how it can be deciphered? Kavadi. Kavadi. This is Kavadi. Is it not, sir? This is Kavadi. Kavadi plus R. Kavadi plus R. And this sign we call in Gondi Kira or Kana. Kana means mark. Kira. Kira. And this Harappan Lipi, sir, reading direction is right to left, sir. Harappan script direction is right to left. So, because we tribal people, we indigenous people follows nature's law. Means, see, sir, our planets are revolving in which direction? Anti-clockwise direction. See, like this. Mother Earth revolving to Sun anti-clockwise direction. So, Harappan pictographs reading direction is right to left. Right to left. And one more thing. If suppose there is an animal on the pictograph, is it not? So from head to tail direction it can be read. This is the formula. Okay? And my students, we studied this arrow as Arr. Arr, A double R, then Salla. Salla. Is it not? Salla. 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 And Sar. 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 Okay, three words for this arrow. Now, R plus this sign called as Kira, plus Kira. Kira. And Kira means this sign, sir, particularly this sign called as, this sign is also suffix symbol of the possessive case, which is pronounced in Gondi as Kana or Kira. Kana, already written in English, Kana, KANA, or Kira. Kira means mark. Kira means mark, nishani. Kira means nishani, mark. और हिंदी में you can say निशानी. कावड़ियाला निशानी, मतलब means that कावड़ी, कावड़ियाल means he conducting the weight, means he has taken responsibility. He is a tahsildar. Is it not? Yes. Sir, tahsildar. Sir. So he are conducting his responsibility. कावड़ियाला किरा। मतलब जो भारवाहक की निशानी, इसको कैसे ये करेंगे? भारवाहक की निशानी। कावड़ियाला, okay, I will give by writing. कावड़ी, कावड़ियाल, कावड़ियाला किरा। किरा। कावड़िया मतलब भारवाहक की निशानी। निशानी। Sir, then my name is Prakash. Okay? So for Gondi, नालु, सालु, येरु, अरुण, मरु, पद, पदुंदान, पार। And for Gondi, it is the word वेरची। वेरची means प्रकाश. प्रकाश. In Hindi, Marathi, प्रकाश. It is clear? Sun gives us वेरची. Sun gives us light. And this is सल्ला. See, sir. For सल्ला, three words, synonyms are सल्ला and सासा. See, then we come to प्रकाश means light. This is सल्ला, SALLA, SALLA, सल्ला, and this is to be sign, sir. Is to be sign. To be form. Is it not? आंद. In कोया गोंडी आंद. आंद. In Hindi, आंद, आंद, है। टू बी रूट, है। हिंदी में है, अंग्रेजी में ये है। You read it right to left, sir. Our anti-clockwise direction, natural direction. प्रकाश, this is सल्ला, and आम, सल्ला आम. You can say this is आम, यानी है, और इसका जो रूप होता है वो आम होता है। आम का आम, ये होने की क्रिया है, होने की क्रिया। आम बोले तो है और आम बोले तो होने की क्रिया। तो ये हमारा सिग्नेचर कैसा है? प्रकाश सलाम। प्रकाश सलाम। प्रकाश सलाम। ये मेरा सिग्नेचर है, हड़प्पन का। ऐसा। Okay. Okay, sir. And you can see, we have got, sir, 12 months in Harappan civilization also. Here you can see here, this in Gondi we call बिल, B I double, B, बिल. बिल means धनुष्य. Bow, bow. BOW, bow. In Gondi, बिल. And this arrow called in Gondi अम्ब. अम्ब. बाण. और अम्ब का एक दूसरा पर्यायवाची यह है, पानी भी होता है सर, अम्ब बोले तो पानी। सिनोनिम। ओके, ये बिल, अम्ब, this is, you know, just I have mentioned आल. बिल, अम्ब, आल, and this is ओमान. ओमान. ओमान means, sir, month. Month, माह. So our deity's name is बिल अम्बाल पेन. Now, बिल अम आल ओमान, बिल अम ओमान. बिल अम. The mother tongue of all Dravidian languages. Gondi is the mother tongue of all Dravidian languages. Means Tamil, Telugu, Malayalam and Kannada are daughters and Gondi is mother. Then who is senior, sir? Gondi is senior. Gondi is senior, sir. रंड, this is one. Right to left. रंड, मान। ओमान। रंडो मान। रंडो मान. रंडो मान. In second month. In second month. Like this. मुंदो मान। नालो मान। सयो मान, इन फिफ्थ मंथ, सारो मान। उंदी, रंड, मूंद, नालुंग, सयो, सारो। सारो, सार, ओमान। सारो मान। सारो मान। ओके सर। मान। उंदी, रंड, मूंद, नालुंग, सयुंग, सारुंग, येरुंग। येरोमान। ओमान means month, sir. ओमान means month. The stem of wheat. We can, this is the identity, stem of wheat. And another word is month. And अरोमान. Very interesting, sir. So these two circles we call अरु. अरु means 8. अरु means 8. Okay? अरु, ओमान. Correct? अरु, ओमान। एंड पदुमान। पिग हैविंग, सर, वो 10 थन के लिए क्या शब्द है? पिग को, पद्दी को 10 थन होता है। पद्दू, 10 थन होता है उसको, पद्दू ओमान, यानी 10th मंथ, 10th मंथ। ओके, और अभी जो है, पदुंगुमान, this is two diamonds or two circle called as अरु, 8, and नरु, 1, 2, 3. 8, नरुमा, नरु, पदु, पदुंद. 8 plus 3, 11. 11 number. We call in Gondi पदुंदो ओमान. We call that in Gondi, 11th month, पदुंदो मान. Like this. Motiram Kangali, he deciphered all 400, more than 419 pictographs with the help of Gondi language, roots markers of Gondi. So this is the exhibition. Okay. అవసరం. సార్, సార్, అర్థమైంది సార్. Since 2 days back, we are conducting this decipherment of Indus script in Gondi. Today is the last day. So any question you would like to ask? No, nothing to ask. So every Indian must know, sir, this noble work by Dr. Motiram Kangali, and cultural value we must try to learn, sir. That is more important. Okay. Yes, sir. Thank you. మీరు ఒక 2 నిమిషాలు మాట్లాడండి. ఇద్దరు. సార్ పేరు ప్రకాష్ అన్నారు కదా? అందరికీ నమస్కారం. యాక్చువల్‌గా చాలా మంచి ప్రోగ్రామ్‌కు రావడం జరిగింది, నేనైతే అనుకుంటున్నాను. ఎందుకంటే మన కల్చర్, మనం ఎక్కడి నుంచి వచ్చాము, మనమంతా కూడా ఆర్యులం కాము, అందరం కూడా ద్రవిడులం. మన మూలం ఎక్కడ ఉంది? మనకు క్రీస్తు పూర్వము 5000 సంవత్సరాల కంటే ముందు నుంచే మనకు హరప్ప, మొహంజోదారో నాగరికతలో మనం, మన భారతదేశం ప్రపంచంలోనే మొట్టమొదటి, అంటే మెసపటోమియా కదా. అది షేప్‌లో కనుక్కో, అంటే దాని మీద రీసెర్చ్ జరుగుతుంది. ఇప్పుడు సార్ చెప్తున్నట్టు ఈ చిత్రలేఖనాన్ని పిక్టోగ్రాఫ్ అంటారు. దీని ద్వారా వాళ్ళు, తెలుగులో సర్పలేఖనం అంటారు, అంటే రైట్ టు లెఫ్ట్. అంటే అందరు గ్రూప్స్ ప్రిపేర్ అయినప్పుడు చదువుకున్న టెక్స్ట్, సర్పలేఖనం అంటారు, రైట్ టు లెఫ్ట్. ఇప్పుడు మనం ఉర్దూ రైట్ టు లెఫ్ట్ రాస్తాం. అదంతా కూడా ద్రవిడియన్స్ ఎక్కడైతే ఆర్యుల దండయాత్ర వల్ల అక్కడ నుంచి, వాళ్ళు అక్కడ ఆక్యుపై చేసుకున్న తర్వాత, ఇక్కడ ఉన్న ఎవరైతే ఆ ప్రాంత హడప్ప, మొహంజోదారో ప్రాంతంలో ఉన్న విలసిల్లిన ప్రజలు ఎవరైతే ఉన్నారో, మైగ్రేట్ అయ్యి అడవుల పాలై లాస్ట్ దక్షిణాదికి రావడం జరిగింది. దక్షిణాదిలో సెటిల్ అయిన తర్వాత మళ్ళీ దీంట్లో వెళ్ళి కులాలు ఏర్పాటు కావడం జరిగింది, అంటే వృత్తి రీత్యా. ఇది చాలా మంచి అవకాశం. మన రీసెర్చ్ సెంటర్ ఏదైతే ఉందో, చాలా చక్కగా యూటిలైజ్ చేసుకుంటున్నారు దీన్ని. మరింత మీరు దీంట్లో మాస్టర్ కావాలని, మన నాగరికతను మీరు మీ అంతట మీరే ఆ పిక్టోగ్రాఫ్ ఏదైతే ఉందో, ఆ పిక్చర్స్‌ని చదివి మన నాగరికత ఇది అని గర్వంగా చెప్పగలిగేలాగా మీరందరూ కూడా ఉండాలని, మాకు కూడా ఎక్స్‌ప్లెయిన్ చేయాలని, అంటే మాకు ఇప్పుడే కొంత తెలిసింది దీని గొప్పతనం. ఇంకా మీలాగా నేర్చుకుంటే ఇంకా బాగా తెలుస్తుంది. మీరందరూ మాస్టర్స్ అయి మాకు మరింతగా దీన్ని అర్థమయ్యేలాగా చెప్పాలని కోరుకుంటూ, ఇంత చక్కటి ట్రైనింగ్ ఇస్తున్న ప్రకాష్ సార్‌కి వన్స్ అగైన్ థ్యాంక్స్ చెప్తూ, మీరందరూ మాస్టర్స్ అవ్వాలి. Thank you. Sir, sir, you also come. Sir, this gift from me. Okay, sir. Photo, photo. Mobile holder. సార్, సార్, కొంచెం బ్యాక్. Center. बस, मोबाइल वर्क। Thank you, sir. You also come. Mobile number also given inside the book. సార్, ఒక 2 మినిట్స్. I'm very happy to hear Prakash Garu, education to our children. మీరు వారిని చూస్తే నాకు ఒకటి, మీరు గమనించినారో లేదో, retired personality. Your age of, sir? 61 completed. 61 completed. Still మీరు వారు చెప్పినప్పుడు వింటున్నారా? వారు ఏమంటున్నారు? నా పూర్వీకులు ఉన్నారు కదా, వారిని నేను కంటిన్యూ చేస్తున్నాను. ఈ వర్క్ చేసిందంతా నేను కాదు, నేను దాన్ని కొనసాగిస్తున్నాను అని చెప్తూ, వారు జాబ్ నుంచి రిటైర్ అయినా ఈ విషయం చెప్పినప్పుడు వారి కళ్ళలో చూస్తున్నారు, చాలా ప్రౌడ్‌గా, ఇట్స్ మా పూర్వీకుల విషయము, మేము రీసెర్చ్ చేసి మీ అందరికి నేర్పిస్తున్నాను అనే గొప్ప ఫలితం చెప్తున్నారు. కదా? అంటే మూలాలకి వెళ్తే ఏమైందంటే, మనం అప్పుడప్పుడు అనుకుంటాం కదా, మా తాత గొప్పోడు. ఎందుకంటే ఆ ఫ్యామిలీ తెలుసుంటుంది, ఆయన ఎంతో కొంత ఆ సమాజానికి లేదా వాళ్ళ కుటుంబానికి చేసి ఉంటాడు కాబట్టి ఆ ఫీల్. అంటే అంత అందరిని తలుచుకోము. ఆ ఫ్యామిలీ ఏరియాలో ఎవడో ఒక్కడు ఉంటాడు పైన, వాడిని మాత్రం గుర్తిస్తున్నాం, మధ్యలో అందరూ మాయమైపోతారు. సో అట్లాంటి హిస్టరీ చూసేటప్పుడు మనకి ఎక్కడో, అరే, ఇప్పుడు 8 అని చెప్పగానే మనకందరికీ సేమ్ 8, అదే నెంబర్ కదా, అదే నెంబర్, అవే ప్లేస్‌లు, ఇవన్నీ కూడా మనం అదే మూలాలకి నేర్చుకుని ఉంటాం. అవన్నీ చూస్తుంటే అవే గుర్తుకొస్తాయి. కానీ చాలా మన దగ్గర, మన దగ్గర అంటే ఎస్పెషల్లీ మన తెలంగాణ ఏరియా తిరిగినప్పుడు ప్రతి ఏరియాలో రాళ్ళు రప్పలు వాటి మీద చాలా బొమ్మలు అవుపిస్తుంటాయి. ఈవెన్ అంటే నేను జనగాం, నా జనగాం, మా జనగాం, అక్కడ కూడా ఇట్లాంటి చాలా అవుపిస్తాయి. కానీ వాటిని రీడ్ చేయగలిగిన వాళ్ళు ఎవరు లేరండి. వాటి మీద చాలా బొమ్మలు ఉంటాయి, కానీ వాటిని వాళ్ళు మనకి ఏదో కన్వే చేయడానికి చేస్తుంటారండి. మనం పెట్టుకునే భాష ఇవన్నీ కూడా నాకు తెలిసింది మీ దాకా చేరడానికి మార్గాలు. ఇప్పుడు నేను ఇంకా వందేళ్ళ తర్వాత నా మనవడికి ఏం చెప్పాలో నేను, నాకు మెకానిజం ఏదో ఉండాలి కదా. అది ఇది మన పూర్వీకులు మన నుంచి అందించేది సాంప్రదాయం కాబట్టి ఇక్కడ లాస్ట్ టైం నేను ఇదివరకు వచ్చినాను, అప్పటికి ఇది ఇంకా ఫంక్షన్‌లో రాలేదు. 1.5 ఇయర్ బ్యాక్ ఇక్కడికి తిరిగినప్పుడు చూసినాము, చాలా గొప్ప పని చేస్తున్నారు. కాకపోతే ఏంటంటే దీన్ని ఆధారం చేసుకొని ఆల్రెడీ ఇక్కడ అందరూ మాస్టర్స్ ఉన్నారు. కొన్ని ఏమంటారు, PhDలకి సబ్మిట్ చేసేసి మన ఏరియాలో కూడా దాని నుంచి ఉపాధితో పాటుగా, ఉపాధి అనేది క్వాలిటీ ఆఫ్ మనీ కాదు, కానీ మన లైవ్లీహుడ్ ఎలాగా, పనిలో పనిగా బయట సమాజానికి ఒక మెసేజ్, చాలా గొప్ప పని చేస్తున్నారండి. వెరీ గ్రేట్. మిమ్మల్ని అందరినీ కూడా, ఇక్కడ మీరు వచ్చిన వాళ్ళు ఎక్కడెక్కడ నుంచి ఉన్నారండి? నేను, ఇప్పుడు మన ఈ ఎక్కువ మెజారిటీ ఇక్కడి నుంచి. ఇక్కడ వాళ్ళే. దీనికి రాజశేఖర్ తెలుసు కదా. అదే నేను అదే చూసి నిన్ననే వాడు స్టేటస్‌లో పెట్టాడు ఇవన్నీ కూడా ఫొటోస్. అది చూసినప్పుడు నేను ఇంతకుముందు గణేష్ కూడా అదే, ఆల్రెడీ నిన్ననే చూసినప్పుడు రాజశేఖర్ మీకు ప్రెసిడెంట్ ఉన్నట్టుంది కదా అని చెప్పేసి. సార్, కుర్సం రవి, నిలబడండి. కుర్సం రవి, అసిస్టెంట్ క్యూరేటర్, మేడారం మ్యూజియం. అండ్ ఆనంద్ కుమార్ గారు, PhD. అండ్ విశ్వమంగం గారు, PhD ఫ్రమ్ పాండిచ్చేరి. ఆంధ్రప్రదేశ్. పాండిచ్చేరి. అండ్ ఇక మిగతా వాళ్ళందరూ ఇక్కడ నుంచి ఉన్నారు సార్. And Sharan from Katapur, and these both are from Maharashtra. Yeah, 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 they're working on radio. With UNICEF here. UNICEF, sir. UNICEF. UNICEF. Working on Muria. Nice. And he is Alam Ramurthy Gari elder son. So on his, you see, he is working, and others are all from here. And this one is from Karagudem. We have number of, all are degree students and they're doing masters from that place. అవును సార్, కామారంలో అంటే మాకు మొదటి నుంచి కూడా ఇక్కడికి వచ్చి, నేను ఈ ప్రాంతానికి వచ్చినప్పటి నుంచి కూడా కామారంలో చదువులు లోటు లేదు. కాకపోతే కొంతమంది ప్రజెంట్ చేసుకుంటారు, కొంతమంది చేసుకుంటలేరు. కాబట్టి చేసేది అంటే మీ దగ్గర నాకు నచ్చింది ఒకటే భయ్, ఈ ఆదివాసీ పేరు అనేది ఏదో వెనుకబడ్డది కాకుండా అసలు మేమే మీకు అందరికి మూలం, మా నుంచి మీకు అందరం మనం చెప్పుకునే గొప్ప విషయం అవుతుంది కదా. Thank you to meet you all. Okay, thank you, thank you, thank you very much. My mobile number is బయట కలిసినప్పుడు అయితే వేరే వేరే సబ్జెక్టులో కలుసుకుంటాము. ఇంకా అసలే అసలు రిలేషన్. Have some lunch. Sir, have lunch. Sir, lunch, lunch, lunch. Now it's break. Okay. What's the time now? 2 o'clock. 2:06. Sir, 2:06 close. Okay.